จื้อว่าป้อหนันตัน ดวงมณี อายุได้ 70 ปี๋ จะได้แสดงพระธรรมเตสนาพระไตรปิฎกเล่มตี้ 4 เรื่องติลักขณสูตรผูกตี้ 8 ต่อไป ฉะนั้นขอเจิญบรรดาผู้สดับรับฟังพระธรรมเตสนาตังหลาย สดับรับฟัง ได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สะกามะวะจาระ พรหมาโลกาภิโย สะเน สุขะ ขันธาภิ สาภิตาติ สัตตะมะปันดา เนกาติตา อิทา นิ กามาวาจาระ พรหมาโลกัสสะ สัมภาวิสา ตะตัง ติฏฐะ พะเม วะปะกันโต สังวัณณานิ สะติสาทะโว ดูกราคนตังหลาย ผู้มีปัญญา อันว่าจั้นฟ้าตังหกคืออันนี้ อาจารย์เจ้าก็ได้กล่าวแล้วในผูกต้น 7 แล้ว และในผูกต้น 8 นี้ อาจารย์เจ้าก็จะกล่าวสรรเสริญยกยอยังจั้นพรหม หื้อปราก ฏเป๋นดังติฏฐะ อันปรากฏนั้นแก่ตานั้นแล แก่ปุคคละตังหลาย ผู้มักใค่ฮู้แจ้งนั้น จักจึ่งมีกำต้นว่า สะกามาวาจาระ พรหมาโลกังคาติสามิ ตี้นี้จะจาโดยจั้นพรหมก่อน และจั้นพรหมนั้นมีสองอัน คือว่ารูปพรหม อรูปพรหมนั้น และรูปพรหมมี 16 กับโดยสัตตะสะอา สัญญิพรหม และตี้จะกำจัดเอามันประกอบโดยรูปเจตนา แต่ก่อนเต้ามี 16 จั้น ตี้นี้จักจาโดยรูปเจตนา พรหมายัตตนา คือว่าจั้นพรหมมันมี จิตตาเจตนาเหมือนดังเตวดาในจั้นฟ้าตังหกนั้นก่อนแล ตั้งแลแต่พระพรหมปริสัจจา ลำดับขึ้นไปเถิงอกนิฏฐา เป๋นจั้นพรหมเสี้ยงตังมวล พรหม ปริสัจจา พรหมปโรหิตา มหาพรหม หกจั้นนี้เป๋นกับโดยปฐมฌาน ได้จื้อว่าปฐมฌานพรหม อธิบายว่าปุคคละผู้จำเริญภาวนาได้เถิงป ฐมฌานในมนุสโลกเมืองคน ตี้นี้ไปสะปันตัน ในทุติยฌานเตื้อต๋ายไป ย่อมได้ไปเกิดในจั้นพรหมแปดอันนี้แล เหตุดังอั้นจึ่งได้จื้อว่าปฐมฌาน พรหมเปื้ออั้นแล ปริตตาภา อัปปมาณา ปะอาภัพแปด ละจราจะจั้นสอง คือว่า ทุติยฌาน ทุติยฌานพรหม ปริตตสุภา อัปปมาณสุภา สุภกิณหี สามอันนี้จึ่งได้จื้อว่าต ติยฌานพรหม เวหัปผละ อเวหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี อกนิฏฐา หกจั้นอันนี้กับตังอสัญญิพรหม จื้อว่าจตุตถ ฌานพรหม มหากัปหลวงอันแปดมันเอามาผ่าเป๋นสองส่วน เป๋นอายุแห่งพรหมตังหลายอันอยู่ในพรหมปริสัจจานั้น พรหมอันอยู่ในจั้นพรหมปโร หิตานั้นมีอายุยืนได้เกิ่งมหากัปหนึ่ง จั๊นมหาพรหมนั้นมีอายุยืนได้มหากัปหนึ่ง จั๊นปัตตภาวะ ปภาวะนั้นมีอายุยืนได้ 2 กัป จั๊นอัปปมา ณาภานั้นมีอายุได้ 4 กัป จั๊นอาภัสสรานั้นมีอายุยืนได้ 8 กัป จั๊นปริตตสุภานั้นมีอายุยืนได้ 16 กัป จั๊นอัปป มาณาสุภานั้นมีอายุยืนได้ 62 กัป จั๊นสุภากินหานั้นมีอายุได้ 64 กัปแล จั๊นมหาอสัญญีนั้นมีอายุได้ 500 กัป จั๊นอเวหานั้นมีอายุได้ ปันกัปแล จั๊นทปานั้นมีอายุได้ 2,000 กัปแล จั๊นตุสตา สุตัสสา มีอายุได้ 4,000 กัปแล จั๊นตุสุทาสีนั้นมีอายุได้ 8,000 กัป จั๊นอากานิทานั้นมีอายุได้หกหมื่นปันกัป พรหมตังหลายมีอายุยืนประมาณเต้านั้นแล บ่จักมีตุ๊กข์ในโตในใจ๋ มันทราเต้าเม็ดพันธุ์ผักกาดนึ่งก็หาบ่ได้ บ่จักมีใจ๋ เหนื่อยก๋ายโดยอันบ่มีกำยินดี มันทรายามเดียวนึ่งก็หาบ่ได้แล พรหมตังหลายฝูงนั้นประกอบโดยรูปะวรรณะเนื้อโตนั้นงามประเสริฐกว่าเตวดาตังหลายอันอยู่ในจั๊นฟ้า ตังหกนั้น โดยอันได้ร้อยเต้าปันเต้า มีอิทธิฤทธิเดชเตชานุภาวะก็ยิ่งกว่าเตวดาตังหลาย รัศมีแห่งพรหมตังหลายฝูงนั้น ส่องแจ้งทั่วหมื่นโลกจักรวาลตังมวล โดยใค่ได้หื้อแจ้งนั้นนะ สืบสัมปัตติแห่งพรหมตังหลายฝูงนั้น อันเป๋นอันยิ่งกว่าสัมปัตติในจั๊นฟ้าตังหกนั้น โดยอันร้อยส่วน และปัญญาแห่งพรหมตังหลายฝูงนั้น เป๋นอันกล้าคมมากนักกว่าพรหมฝูงนั้น ประกอบด้วยเสียงอันม่วนหวาน เป๋นดังเสียงนก กาละเวกนั้นแล มหาพรหมตังหลายฝูงนั้น ประกอบด้วยทิพพะ คือว่าตาทิพพะจักขุอันบริสุทธิ์ ข้ามล่วงป๊นวิสัยแห่งต๋าคนตังหลายและเตวดาตังหลายมากนัก พระพรหมตังหลายเขา ก็ไปนั่งอยู่ในปราสาทตี้สงัดแล้ว เล็งดูยังสัตว์ตังหลายหมื่นโลกจักรวาลนั้น มีในทิศตังแปด ตลอดเถิงพื้นมหาอเวจีนรกปู๊น ก็หันจุตั๋วสัตว์น้อยใหญ่มาตนา ตลอดตอนเต้าฝุ่นผงธุลี อันปิวอยู่ในอากาศนั้น ก็หันเสี้ยงจุตั๋วสัตว์ตังหลาย ในเถิงตุ๊กข์และเถิงสุข โสอยู่ในฐานะตี้ใดก็ฮู้ก็หันได้ ยินเสียงอันฮ้องไห้แห่งสัตว์ตังหลายฝูงนั้น และสัตว์ตัวละตนตังหลายฝูงนั้น เป๋นตุ๊กข์และเป๋นสุขโดยเหตุโดยกรรมอันใด ก็ฮู้อันและกรรมอันนั้น ตุ๊กอันและสัตว์ตังหลายฝูงนั้น ปากต้านเจียรจาก็ดี กะนิงใจ๋ก็ดี ก็ฮู้ตุ๊กอัน สัตว์ตังหลายฝูงนั้นแลต๋ายจากตี้ใดมาเกิดตี้นั้นก็ฮู้ก็หัน ต๋ายจากตี้นั้นเขาก็ได้ ไปเกิดตี้ใดก็ฮู้ก็หันจุตั๋วสัตว์ พรหมตังหลายฝูงนั้น ระนึกฮู้จักจากตี้แต่ภายหลังแห่งต๋นได้ร้อยกั๋ปปันกั๋ป แม่นวันต๋ายวันใดยามใดก็ฮู้ แลฮู้ต๋ายแล้วจักได้ไปเกิดในตี้ใดก็ฮู้ ระนึกไป หน้า ก็ฮู้มากกว่าร้อยกว่าปันกั๋ป พรหมตังหลายฝูงนั้น มีฤทธีเป๋นจาอานุภาวะมากนัก มีฤทธีอัน อันรวบได้ไว ว่าไวนักและไวนัก แม่นว่าจักไปสู่หมื่นโลกจักรวาล มันทลาลัดมือเดียวก็รอด พรหมตังหลายฝูงนั้น หะรันโต โลกา โลภะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิตังมวลหากได้ ระงับเสียโดยวิกขัมภปหาน บ่หลอสักอัน ใจ๋ใจ๋มันแห่งพรหมตังหลายฝูงนั้น เป๋นอันบริสุทธิ์มากนัก เป๋นดั่งแก้วมณี อันบริสุทธิ์จากมานะมลทินตังมวล และจิตใจ๋แห่งพรหมตังหลา ยผู้นั้นเต้า ประกอบด้วยกุศลธรรมตังหลาย มีต้นว่าศรัทธา สติ วิริยะ สมาธิ ปัญญา และสิ่งเดียว อริยะพรหมตังหลายฝูงนั้น เป๋นอันบริสุทธิ์จากปาปธรรมตังหลายมวล เป๋นสัตว์ฝูงผาเสริฐกว่าสัตว์ตังมวล เว้นไว้แต่ยังพระพุทธ เจ้า และพระเจกเจ้า อรหันตสาวกเจ้าตังหลาย สิ่งเดียว และสัตว์ตังหลายฝูงอื่น ป้อยจักผาเสริฐกว่าคนตังหลายผู้นั้นก็หาบ่ได้แล พรหมตังหลายฝูงนั้นเต้าจมจื้นยินดี โดยฌานสมาปัตติสุขสิ่งเดียว แม่นว่าอยู่เมินนาน ประมาณหมื่นกัปแสนกัปก็ดี ป้อยจักบ่จักประกอบด้วยทุกข์ในใจ๋ในและในตั๋วในใจ๋ มาตะลาวันเดียวยามเดียว ลัดมือเดียวนึ่งก็หา บ่ได้ สัพพะสุขในโลกตังมวล เต้าเว้นไว้ยังเวียงแก้วสิ่งเดียว สุขอันอื่นจักเสมอดั่งสุขในจั๊นพรหมก็หาบ่ได้ จั๊นฟ้าตังหลายว่าประกอบด้วยสุขอันในใจ๋ ว่าอั้นก็ดี พระพุทธเจ้า ก็ยังกล่าวเรียกว่าเปตโลก เป๋นโลกอันเข็ญใจ๋เฮาก่อนได้ เหตุกำว่าจั๊นฟ้าตังหกนั้น บ่ปราศจากราคะโทสะโมหะสักอัน เต้าบัวดามวนโดยกามคุณห้าประก๋านสิ่งเดียว ว่าเป๋นสุขอัน ดาบ่ได้ แต่โดยแต่ละราคะตัณหา โลภะ โทสะ และบาปธรรม เบียดเบียนหัวใจ๋ ยังร้อนไหม้เป๋นทุกขเวทนาเฮาได้ ประก๋านนึ่ง เทวดาก็ยังฮู้ดี อยากฮู้ริษยา เบียดเบียนเซิ่งกั๋นไปมา ด้วยต๋า ด้วยปาก ด้วยใจ๋ หื้อเป๋นทุกข์ก็ยังมีได้ ก็เหตุเปื้อปาปธรรมบ่ระงับนั้นแล อันดังพรหมตังหลายปราศจากยังปาปธรรมตังมวลนั้น เบียดเบียนในตั๋วในใจ๋สักอัน ลวดเป๋นสุขยิ่งเปื้ออั้นแล ประก๋านนึ่งสุขอันอื่นป้อยจักเสมอดังฌานสมาปัตติสุขก็หาบ่ได้ บ่มีในโลกนี้แล สุขอันเกิดแต่พรหมตังหลาย หากเกิดด้วยฌานสมาปัตติ และเปรียบเทียบ จักเอาสุขในจั๊นฟ้าตังหกเปรียบเทียบกับด้วยสุขในจั๊นพรหม ก่อนเสมอดังอั้น เอาสุขในเมืองคน มาเปรียบเทียบโดยสุขในจั๊นฟ้าตังหกนั้น ผู้มีปัญญามังคายฮู้แจ้งแต๊ก็พิจารณาดู ยังข้าศึกคือว่าปาปธรรมในต๋น เตียนย่อมเบียดเบียนต๋นหื้อลำบากตุ๊กข์ยาก มัวมัวเมาเป๋นต้น ลำเปิงดูคนและเตวดาพรหมตังหลาย พญาเตียดเตียนกัดกัดโดยกั๋น หื้อฮู้แจ้งโดยปัญญา แห่งต๋น เตื้อกิริยาอันจักกล่าวยังสุขในจั๊นพรหม หื้อเสี้ยงหื้อสุดในจั๊นพรหมนั้น เป๋นอันกว้างขวางมากนักแล เฮาบ่อาจจักกล่าวได้เสี้ยง และพรหมสุขาวิปารณาคาถา คือว่าถ้อยกำอันกล่าวแก้ ยังสุขในจั๊นพรหมโดยอันย่ออันแคบ ก็แล้วเต้านี้ก่อนแล ในตี้นี้จักจาอสัญญีพรหม รูปพรหมอสัญญีพรหมนั้น เขาได้ภาวนายังสมถะวิปัสสนากรรมฐาน ได้รู ปาวจรจตุตถฌานในมนุสสโลกเมืองคนเหล่านี้ ลวดหน่ายจิตใจ๋หน่ายใจ๋โดยกำว่า สัตว์ตังหลายเกิดมาในโลกตังมวลนี้ ได้เสวยตุ๊กข์ก็เหตุอันนี้ ราคะโทสะโม หากเบียดเบียน โดยอันมักเสวยก๋ามคุณห้าประก๋าน ก็โดยเหตุอันนี้แล สัตว์ตังหลายได้เสวยตุ๊กข์ในอบายตังสี่ ก็เหตุใจ๋ ผิว่าเกิดในตี้ใดเต้ามีต๋นสิ่งเดียว หาจิตบ่ได้ ก็หาตุ๊กข์บ่ได้แล อันอยู่ใจ้ใจ้ กันเมี้ยนอายุก็ลวดต๋ายไปเกิดในอสัญญีพรหม มีรูปะวรรณะ รูปวรรณา ฉันทะละต๋นตั๋วอันงาม ประกอบโดยรัศมีรังสี แผ่ทั่วทิศะตังมวล ไปโดยเครื่องประดับต่างๆ เตียนย่อมแล้วโดยแก้วและคำรุ่งเรืองงามมากนัก เต้าว่าจิตใจ๋ บ่ตวงบ่ติง บ่รู้เจ็บรู้บาด รู้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยตน บ่รู้อยากรู้อิ่ม บ่รู้ปาก บ่รู้สุข รู้สำราญบานใจ๋ สักอัน ลางพ่องก็นอนอยู่เล็งดึง ลางพ่องก็นั่งอยู่ ลางพ่องก็ยืนอยู่ ต่อเต้าเสี้ยงอายุ บ่รู้ตวงติง บ่รู้ปากต้านเจียรจ๋ากับโดยกั๋นสักคำ เป๋นดังพุทธรูป อันคนหากแต่งแป๋งไว้โดยไม้และดินนั้นแล เหตุดังอั้นเขาลวดจื้อว่าอสัญญี เปื้ออั้นแลอสัญญีนั้น ถ้าจั๊นเวหาปะลานั้น อายุเขาได้ 500 กับ แม่นว่าอยู่นานประมาณเต้านั้น ป้อยจังโลก จากตุ๊กข์และสุขหน่อยนึ่งก็หา บ่ได้ บ่มีได้ และอันนี้ภาวนา หน่ายจิตบ่หน่ายรูป บ่หน่ายตน เขาเต้ามีแต่ตนหาใจ๋บ่ได้ เปื้ออั้นแลอรูปพรหมนั้นมีสี่จั๊น อันนึ่งจื้อว่าอากาสา นัญจายตนะ ตั้งแต่จั๊นอกนิฏฐาไปบน จั๊นนึ่งจื้อว่าอากิญจายตนะ ถัดนั้น และอันนึ่งจื้อว่าวิญญาณะ ญาณัญจายตนะ ถัดนั้นหั้น และอันนึ่งจื้อว่า เน วสัญญานาสัญญายตนะ ถัดนั้นจั๊นตี้ มีอยู่บนกว่าจ๋ากว่าตังมวล อันอยู่ตี้สุขแห่งภาวะตังสาม ลวดได้จื้อว่าภาวะปาปะกะ ว่าพรหมและอรูปพรหมสี่จั๊นนี้ หารูปหาต นบ่ได้สักอัน เต้าแม่มีแต่จิต อยู่ในอากาศสิ่งเดียว เป๋นดังแปบปับแปบปับแดดนั้นแล ควันไฟอันอยู่ในอากาศนั้นแล เหตุเขาได้อยู่เมืองคน จ๋ำศีลภาวนาไปใจ้ใจ้ ได้เถิงอรูปาวจรฌาน ก็ลวดหน่ายรูปหน่ายตนเขาเสีย โดยกำว่าจะติจาราเปียธิมรณะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยก็เหตุต นอันนี้สิ่งเดียวแล ผิว่ามีแต่ก้าจิตสิ่งเดียวหาตนบ่ได้ บ่รู้ตุ๊กจาแลว่าอั้นแล้ว ลวดหวังเปื้อใค่หื้อมีจิตสิ่งเดียว บ่มักมีตนนั้นแล กันว่าเมี้ยนอายุแลต๋ายจากเมืองค น ก็ลวดไปเกิดในเมือง เกิดในอรูปพรหม ต๋ามฌานแห่งตนและเขาอันแล แม่นว่าได้เถิงพระธรรมะอรูปฌาน ก็ได้เมือเกิดในอากาสานัญจายตนะและอกนิฏฐา ไปบนนั้นมีอายุ 20,000 กับ และกันว่าได้เถิงทุติยะอรูปฌาน ก็ได้เมือเกิดในวิญญาณัญจายตนะ และถัดนั้นมีอายุได้ 40,000 กับ กันได้เถิงตติยะอ รูปฌาน ก็ได้เมือเกิดในอากิญจัญญายตนะ ต๋ามจั๊นนะ ถัดนั้นมีอายุได้ 60,000 ปากับ อันกันว่าได้เถิงจตุตถะอรูปฌาน ก็ได้เกิดในเนวสัญญานาสัญญา จั๊นบนกว่าปาทั้งมวลแล ตี้นี้ มีอายุได้ 64,000 กับแล เขาตังหลายก็มีอายุยืนประมาณเต้านั้น ป้อยมีสุขประมาณทันลา มีตุ๊กข์มาประมาณทันลาเต้าเนิน เม็ดพันธุ์ผักกาดก็หามันทลา ลัดมือเดียวก็หาบ่ได้สักอัน ผักกาดนึ่งเขาก็บ่รู้จัก สุขและตุ๊กข์สักอัน เขาเต้าประกอบอุเปกขาละมัตนาสิ่งเดียว เขาก็บ่รู้จักอันร้ายอันดีสักอัน เหตุมีแต่ก้าจิตสิ่งเดียว จิตตังหลายพวกนั้น ก็บริสุทธิ์จากบาปธรรมทั้งมวล เหตุใด เล่า อันตเสียยังวิคัมมาประหารในมนุษย์โลกสโลกเมืองคนนี้แล้ว และแม้นว่าเขายืนอยู่เมื่อนานเต้าใด ก็บ่ฮู้วันนั้นสักอัน เขาตังหลายพวกนั้นก็เสมอดังนิพพานในนึ่ง ใน ยะนึ่ง และเหตุว่ามีอายุยืนเต้านั้นก็หาตุ๊กข์บ่ได้นั้นแล นิพพานอันนี้พระพุทธเจ้าก็บ่ได้สรรเสริญยกยอเตื้อ และเหตุยังบ่ป๊นภาวะตังแปด บ่ป๊นจากตุ๊กข์แต๊เตื้อ และตะโย ภาวะปัญจกาสนา คาถานาฐานว่าถ้อยกำ อันแสดงยังภาวะตังแปด คือว่ากามาวจราภาวะ อรูปาภาวะ อรูปาภาวะตังมวลนั้นแล ตั้งแต่แรกแต่มนุษย์โลกเมืองคนขึ้นไป เถิงภควาพรหมจรรย์สุดปริโยสานก็แล้ว โดยประก๋านดังกล่าวมานี้แล อิโต ปะราณะปะรัง นาคารัง สังวัณณานิ จันติ เอเว อิเวหา และแต่นี้ไปหน้า อาจริเย อันว่าอาจารย์เจ้า สังวัณณานิสาธิ ก็จักแก้ไข คือว่าสำแดงแล ลวดสรรเสริญนิพพานมหานครัง ยังเวียงแก้วอันใหญ่ คือว่านิพพาน โลกาสันตัง อันมีในตี้สุดแห่งโลก ปาปะกะทะ ปาปะกะทัง หื้อปรากฏจะและ นิพพานมหานครัง อันว่าเวียงแก้วอันใหญ่นั้น ปัณฑิเตนะ ปุคคละผู้มีปัญญา เวทิตะโพ เปิงฮู้ อรูปาวจรจตุตถฌานุป ริภาวะโต ก็มีปายบนแห่งอรูปาวจรจตุตถฌานนั้นเต๊อะ อธิบายว่าเวียงแก้วอันใหญ่คือว่านิพพานะมหานครนั้น แต่ปายบนแห่งอรูปพรหมจันตาจันทวนสี่ คือว่าพระกะ วะพรหมนั้นแล ทีนังว่ามีโจทนาถามว่าปายบนแห่งพระกะวะพรหมก็ดี ปายต่ำแห่งลมนั้น จื้อว่าวาตาสันทะละกะ อันทะลงโลกนั้นก็ดี บ่ว่าเป๋นอากาศก๋างหาวเป่าสูญหาย อันใดก็บ่ได้ เป๋นอันมืดมัวอนธการมากนัก ในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสพญาเมื่อหัวตีก็ดี เมื่อก๋านตามยมกปาฏิหาริย์ก็ดี พระพุทธเจ้าก็เบ่งรัศมี ออกไปทั่วแสนโกฏิจักรวาล ข้ามล่วงป๊นจักรวาลไปมากนัก หาตี้สุดบ่ได้ ปายต่ำก็ข้ามล่วงลมอันทะลงโลกไป หาตี้สุดบ่ได้ ปายบนก็ข้ามล่วงพระกะวะพรหมไปใน อากาศก๋างหาว หาตี้สุดบ่ได้ เขาป้อยว่าจักไปรอดเมืองนิพพาน ว่าอั้นก็บ่ได้ ว่าก็บ่ว่าได้แล สัตว์ตังหลายมีดั่งลือป้อยว่าแสวงแบบเวียงแก้ว คือว่านิพพาน มีปายบนแห่งพระกะวะพรหมนั้นจะ กำอันนี้ดูหาบ่ได้ ประก๋านนึ่ง พระพุทธเจ้าเตสนาในอัฏฐกถามหาวักกะนั้น ว่าปุคคละผู้ใดถามว่านิพพานมีตี้ใดจา จักว่ามีปายลมแห่งพรหมโลกนั้นจันจะลือ รู้ว่าปายล่วงขวาง ล่วงขวาง คือว่าล้ำแสนโกฏิจักรวาลไปในติสสะก้ำวันออกปู๊นจะลือ รู้ว่าปายวันต ก หนใต้หนเหนือ หนเพียบอัคคนัย ปายหน้านั้น ปะนั้นจา รู้ว่ามีปายแห่งพระกะวะพรหม หรือจะลือ ผู้รู้ว่าอั้น พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าปุคคละผู้นั้นเป๋นคนประหลาดดาย นิพพานก็มีปายต่ำปายบ น ล่วงขวาง เต้ามีแต่ในตี้สุดแห่งคันธโลกเสี้ยงเดียว ว่าอั้นแล กำอันว่านิพพานนั้นมีปายบนแห่งภควโลกพรหม ว่าอั้นแล ดูบ่สม กำตังหลายฝูงนี้แล เฮาตังหลายเพิ่งจักฮู้แจ้งโดยอันหาสงสัยบ่ได้ โดยประก๋านสันใดจา ผู้โจท นาถามเพิ่งกล่าวสันนี้จาแล กำตังหลายมวลฝูงนี้เป๋นกำถามเสี้ยงแล ในตี้นี้อาจ๋ารย์ผู้ประกอบโดยติขาละคณาลู รู้อัตถธรรมกัมภีร์อันเลิกแลบสุขุมอันเปิงหันยังนิพพาน ต๋ามอัตถะอธิบายกำสอนแห่งพระพุทธเจ้าแจ้งนัก และจักมีใจ๋มาใค่แก้กำโจ ทนาตังหลายฝูงนั้นแล ต๋ามอัตถกำสอนแห่งพระพุทธเจ้า อันหื้อหายเสียยังกำสงสัยแห่งคนและเตวดาตังหลาย ดังอั้นก็กล่าวกำว่า เอตานิละอสัตตา หานิสัพพา ทิปหายาติ ดังนี้แล เอตานิวัจจานัง นี้อันว่ากำตังมวลฝูงนั้น ภควตา อันมาพระพุทธเจ้า พุทธานิ หากกล่าวนิ ทิปหายะ เปื้อจักห้าม วัจจานัง ยังกำปราศะแห่งอาปา ราสันตาหะมานาสะ อันนั้นก็เปื้อเป๋นเจื้อกำสอน อธิบายว่าดังนี้ ผิว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเวียงแก้วนั้นมีในตี้นั้นตี้นี้ ว่าอั้นคนปาลาก็เปิงจักกล่าวว่าปุคคละผู้ใด ก็บ่ฮู้บ่หันกับโดยต้านแล ผิมีแต๊ดั่งอั้น พระพุทธเจ้าดั่งลือปอยบ่ไปอยู่ในเมืองนิพพานตี้นั้นโดยตน ปอยจั้งจีวิตนั้นจา ผิว่าไปบ่รอดบ่เถิ ง ได้ดั่งอั้นกำอันว่า ฤทธิหาตี้สุดบ่ได้ ก็บ่ควรจักกล่าวว่าสักอันจะแล ในเมื่อคนตังหลายกล่าวสันนั้นก็จะ เป๋นบาปอันหนักมากนัก และบ่อาจจะป๊นจากสงสารได้สักข้าจะแล เหตุดั่งอั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่านิพพานนั้นบ่มีในตี้ใด เต้ามีในตี้สุดแห่งขันธโลก คือว่าขันธ์ตังห้าเพียงเดียวแล อันว่าอธิบายแห่งพระพุทธ เจ้าว่า ปุคคละผู้ใดดับเสียยังขันธ์ตังห้า บ่ได้เมือเกิดในภาวะตังสาม บ่ถือเอาขันธ์ตังห้าในตี้ใดสักอัน ปุคคละผู้นั้นจึงได้จื้อว่าไปรอดนิพพานได้ว่าอั้นแล เหตุดั่งลือปอยว่าอั้นจา เหตุว่านิพพานนั้นบ่ป๊นจากโลกตังสา ม ในประก๋านนึ่ง นิพพานนั้นดับเสียยังราคะโทสะโมหะ บาปธรรมตังหลายบ่เสสะหลอสักอันแล ปุคคละผู้ดับเสียยังราคะโทสะโมหะตังมวล ก็บ่ป๊นจากโลกตังสาม ก็จึงไป รอดเวียงแก้ว คือว่านิพพานนั้นได้ เหตุดั่งอั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่ามีตี้สุดแห่งขันธโลกเมื่ออั้นแล ในเมื่อรัศมีรังสีแห่งพระพุทธเจ้าเปล่งไปในทิศตัง 10 หาตี้สุดตี้เมี้ยนบ่ได้ ว่าอั้นก็ดี เปล่งไป บนแห่งภาวะภควาพรหมหาตี้สุดบ่ได้ ว่าอั้นก็ดี ก็เต้ากล่าวเปื้อบ่หื้อมีกำถามสิ่งเดียวดายโดยแต๊ และรัศมีอันนั้นสุดแล้ว ก็ลำงาดำหายเสียแล้วแล เมื่อว่าไปสูงก็เป๋นอันไก๋มากนักล้ำวิสัยนั้นแล พญาแห่งคนและเตวดาตังหลาย ผิว่าพระพุทธเจ้าก็บ่กล่าวว่าสุดในตี้นั้นตี้นี้แล ว่าอั้นปุคคละผู้ใดก็บ่อาจจักฮู้ได้ พระพุทธเจ้า ลวดบ่กล่าวแก่ปุคคละผู้ใด เปื้ออั้นแล ประก๋านนึ่ง คนและเตวดาตังหลายฝูงประกอบโดยทิพยจักขุญาณ เขาเล็งไปต๋ามรัศมีแห่งพระพุทธเจ้าในทิศตัง 10 นั้นก็เสี้ยงวิสัยต๋าแห่งเขาเสี้ยงนั้นแล ก็ยังฮู้เสี้ยงฮู้ได้ ฮู้สุดได้ เหตุดั่งอั้นลวดหาบ่ได้ เปื้ออั้นแล ปันดั่งปายบนแห่งภควาพรหมนั้นว่าเป๋นอากาศกลางหาวมืดมัวอนธการนัก หาอันใดบ่ได้ สักอัน หาตี้สุดก็บ่ได้ว่าอั้น กำอันนั้นก็มีแต๊แล เหตุว่า หาสัตตาสังขาราบ่ได้โดยแต๊ นิพพานนั้นบ่มีสังขาราปัจจัยแห่งแต๊เกิดจักแต่งแปลงสักประก๋าน นิพพานนั้นก็มีใน ตี้ไก๋นักแล จุ๊ผู้คนปุถุชนตังหลายหากฮู้ได้ เต๊าเว้นไว้แต่พระพุทธเจ้านั้นแล พระปัจเจกเจ้าและอรหันตาสาวกเจ้าหากฮู้หากหันสิ่งเดียว อริยะเจ้าตังหลายฝูงนั้นหันแล้วก็บ่อาจจักกล่าวแก่ปุถุชนได้ นิพพานแม่นมีตี้สะปายนั้น ก็สำเริญบ่ได้แล เหตุว่ามี ในทุกตี้ไก๋นักนั้นแล ปุคคละผู้ใดมักใค่หาฮู้ใค่หันแจ้งโดยตน ก็จึงพิจารณาดับเสียยังราคะโทสะโมหะโดยมรรคญาณดอดก่อนเต๊อะ หากจักหันบ่อยากจะแล เต๊าจะกล่าวไว้ต๋ามอธิบายแห่งธรรมเต สนาของพระพุทธเจ้า อันว่าปรากฏต๋ามญาณวิสัยแห่งเฮาจะแล ปุคคละผู้มีปัญญาจงฟังเต๊อะ จงพิจารณาดูหื้อแจ้งโดยปัญญาแห่งต๋นเต๊อะ หิโดยมีแต๊แลนิพพานนั้น หากมีไปบนภาคแห่งพระวกาพรหมนั้นแต๊ เวียงแก้วอันนั้นก็มีสี่อัน อันนึ่งจื้อว่าอุทธัง โสตปรินิพพายัง อันอยู่ลุ่มตังมวล จั้นถ้วนสองจื้อว่าสัตติตากายตนะปรินิพพานะปานิ และอันถ้วนสามจื้อว่าอนากายตนะปรินิพพา นิ อันถ้วนสี่จื้อว่าอรหันตายตนะปรินิพพานิ และจั้นถ้วนห้าอันลำดับจื้อว่าเป๋นสัมมนาญาณ อันใดจื้อว่าวิสุทธิเตวตายตนะ นั้นแล อธิบายว่าตี้อยู่แห่งเตวดาตังหลายฝูงบริสุทธิ์ และเวียงตังหลายฝูงนั้นแล้วโดยแก้วผึกอันขาวบริสุทธิ์จากมละมลทินตังมวล ประกอบด้วยรัศมีรังสีรุ่งเรืองงามมากนัก ประก๋านนึ่งเวียงตังมวลก็แล้วโดยแก้วเจ็ดประก๋า น มีรัศมีรังสีรุ่งเรืองเหมือนดั่งสายฟ้าแมบนั้นแล ทุกเมื่อแม่นแผ่นดิน พื้นแผ่นดินตังมวลละเปียงเรียงงามมากนัก ดั่งหน้ากลองไจย เดรดาษหยาดย้ายไปมา โดยฝูงไม้ตังหลายฝูงเป๋นดอกบานงาม มีลำอันแล้วโดยแก้ ว และคำมีวรรณะอันเดียวดั่งแก้วมณี รัศมีอันสะหลาดไปทั่วติสาตังมวล มีวรรณะอันขาวเหลืองเขียวแดงและหม่น มีลักษณะอันเบ่งออกไป แก้วแว่นในติสาต่างต ่าง เหมือนดั่งลุงกิ๋นน้ำนั้นแล อันมาแก้วแว่นยังโดยเงินโดยคำ ใบไม้ตังหลายฝูงมีวรรณะอันเขียวดั่งแก้วมณี มีรัศมีอันแผ่สะหลาดไปในเหนือแผ่นดิน แก้วผึกอันเขียวและใสงามมากนัก ควรลำเปิงหาใจ๊ใจ๊ ทุกเมื่อในกาละทุกเมื่อ เมืองคนตังหลายฝูงนั้นทะลาไปทั่ว กลิ่นกันธะรสจวนจันทร์ กันธะแห่งดอกไม้ตังหลายต่างๆ เวียงตังหลายกำฝูงกล่าวมากว้างขวางมากนัก และประกอบไปโดยป่าไม้และสวนอุญญาณสระโบก ขรณี แม่น้ำใหญ่แม่น้ำน้อยตังหลายมากนัก มีต๋าละเปียงเรียงงามควรละเมาเอาใจ๋มากนัก เดรดาษหยาดย้ายไปโดยผาสาทแก้วตังหลาย มีวรรณะต่างๆ กั๋นแล มากว่าผาสาทลางพ่องโดยแก้วขาวใส ลางพ่องโดยแก้วเหลืองเรืองงาม และดั่งดอกกัณณิกา มีรัศมี อันเบ่งออกไปในติสาต่างๆ ลางพ่อง ก็แล้วโดยแก้วอันแดงดั่งดอกไม้แดงนั้นแล มีรัศมีอันบริสุทธิ์รุ่งเรืองงาม ลางพ่องก็แล้วโดยแก้วเขียว มีวรรณะรังสีอันเบ่งออกไปในติสาตังมวล ลางพ่องก็แล้วโดยแก้วอันมีวรรณะเหลืองดั่งดอกทองคำ อันเหลืองนั้นแล มีรัศมีอันแผ่สะหลาดไปในติสาตังมวล ผาสาทฝูงนั้นโดยแก้วตังหลายต่างๆ กั๋น ปอยซ้ำประดับโดยแก้วเจ็ดประก๋าน คือว่าแก้วผึก แก้วปะหลอด แก้วปะวาลา แก้วก๊อ แก้วมณี แก้วมุกดาหาร แก้วน้ำ แก้วน้ำคำ แก้วตังหลาย ฝูงนั้นก็มีรัศมีรุ่งเรืองงาม แก้วแวด ปราสาทแก้วตังหลายฝูงนั้นเป๋นดั่งสายฟ้าแมบ อันปราสาทตังหลายฝูงนั้นประกอบโดยรัศมีรังสีต่างๆ คือเขียว ขาว เหลือง แดง และโส มน ทวัดควันไกลลอด สอดฟันไปมา ผ่อเล็งดูแก่นตา หากจักเปรียบเทียมบ่ได้ ปราสาทอันประกอบไปโดยห้องน้อยห้องใหญ่ตังหลาย ได้แหละปันประกอบโดยแต้นจอง อันแล้วโดยแก้ว มีวรรณะต ่างๆ ประกอบโดยเครื่องลาดเครื่องปูอันอ่อนสุขุม อันกันว่าได้ถูกต้อง อันสามารถบันใจ๋ หาตี้จักหาสังขยาเปรียบเทียมบ่ได้ เจ้าป่าวัตถุตังมวล มีต้นว่าเครื่องลาดเครื่องปูและเครื่องยอง ของประดับ มีต้นว่าเมาใส่แขน แหวนใส่นิ้ว ตังมวลก็หากแล้วด้วยแก้วทุกอัน เจียตังหลายฝูงนั้นมีวรรณะต่างๆ กั๋น ลางพ่องดำ ลางพ่องขาว ลางพ่องเขียว ก็ลางพ่องเหลือง ลางพ่องแดง ลางพ่องสอ ลางพ่องก็เหลื้อม อันประกอบไป โดยรัศมีผายใสมากงาม และควรละเมาเอาใจ๋ เป๋นทุกเหตุ อันพระคันถาจาริยะเจ้าจักกะจาด้วย จักกล่าวว่าอันนั้นว่าไปเกิดในจั๊นบนอันสุดเถิงนั้น อายุแล้วก็ล่วงดับเสีย ยังกรรมมาจะล ง บ่เสสะหลอ เป๋นดังประทีปเสี้ยงน้ำมันสีสายนั้นแล ก็ลวดดับไปนั้นแล กรรมอันว่าเป๋นสุขมั่นเตี้ยง เป๋นแก่นเป๋นสาร คือบ่ฮู้ราคาเปี่ยนแผนนั้นแล มักว่าตั้งแต่แรกอันเมื่อเกิดวันนั้น ตราบต่อเต้าเสี้ยงอายุ หากเหลือเสม อวันเกิดว่าสิ่งเดียวนั้น แม่นว่าปราสาทตี้อยู่และบ้านเมืองตังมวล ป้อยจักฮู้จักคำ จะลาหกอาหักโค่นคา และหม่นหมองเสียวรรณะอันงาม ก้าคาเสียจากตี้ไป ก็หาบ่ได้สักอัน และแม่นว่าต้นไม้และเครือเขา ตังหลาย ก็บ่ราคาสักอัน ก็ยังตั้งอยู่เป๋นดอกอันบานงาม มีวรรณะรังสีรุ่งเรืองงาม อยู่ต๋ามปกติแห่งต๋น และเตวดาตังหลายฝูงนั้นก็หากเป๋นสุขเตี้ยงทุกเมื่อแล เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า อ นิจจังวัตตะนิพพานัง สุขังวัตตะนิพพานัง สาริวัตตะนิพพานัง ปรมังสุขัง เปื้ออันแด่ปุคคละตังหลายฝูงใดได้ปรารถนามักยังสุขวิเศษอันประเสริฐล้ำเลิศกว่าสุขตังมวลโดยประก๋านดังอั้น จุ่งใส่ใจ๋ กระทำบุญตังหลาย มีต้นว่าหื้อตาน รักษาศีล เมตต๋าภาวนาไปใจ๋ใจ๋ รักษาจิตใจ๋แห่งต๋นหื้อป๊นจากโกธะเคืองเคียด มานะกระด้างสหาว ดูแควนต้านผู้อื่นนั้นเต๊อะ เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้ายังเต สนาว่า สัจจังเมตตาขะโม ปะฏิทุกขังสันติกรัง สัทธะ ดังนี้ ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย ตะโยธัมมา อันว่าธรรมตังหลายสามตั๋ว สัจจะเมตตาขะโมเจวะ คือว่ากล่าวกำสัจจะเตี้ยงมั่น บ่หื้อถอยกำ ละกำเปี่ยนกำแผลไปมา บ่ลับเลี้ยวแก่ต้าน ลับแลรอบแลบแลเลือแลจ๋า อันใดเป๋นกำปากอันนึ่ง ก็บ่เคือง ติเตียนนินตาด่าต่อบุบตีต้านผู้อื่น ประกอบไปโดยมุทุกรุณา รักษาตังหลา ยเสมอดังรักต๋น จีวิตแห่งต๋นนั้นสิ่งเดียว ธรรมตังหลายฝูงนี้มีก๋ำลังแรงมากนัก อาจนำไปสู่เวียงแก้วอันประเสริฐ โดยฤทธิ์โดยปัน เป๋นดังม้าสินธุวราช อันเกิดมาแต่แม่น้ำสินธุว นาที เตียนย่อมนำเอาปุคคละฝูงขี่เหนือหลังนั้น จะเดินไปในอากาศต๋ามอันมักนั้นแล ตุมเห อันว่าสูต้านตังหลาย จุ่งประกอบไปโดยเปียรปฏิบัติต๋ามธรรมตังหลายฝูงนั้นไป ใจ๋ใจ๋ ก็ลี้ป๊นจากตุ๊กข์ในวัฏสงสาร หื้อปานรอดยังนิพพานปันเต๊อะเด้อ ว่าอั้น กำมารตังหลายฝูงนี้หากเป๋นโอวาทานุสาสนีแห่งพระพุทธเจ้าต๋นประเสริฐกว่าโลกตังสามเสี้ยงทุกอันแล ปุคคละผู้ใดบ่ควรสันเตหะเสี้ยงสงสัยสักอันแล นิพพานมหานาคละคาถา กิริยาอันกล่าววรรณนาแก้ไขยังเวียงแก้วคือนิพพานอันมีในตีละคานาสูตรสังคหะ ผูกถ้วนแปด ก็บังคมสมเด็จเสด็จ